Бизни динибиз бизни къуру ашхылыкъгъа чакъырады, къуру ариулукъгъа чакъырады, къуру игиликге чакъырады. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: «Хакъ керти болуб, мен джиберилгенме сизге ариу халини толтурур ючюннге», — деб. А, къарнашларым, ариу хали болургъа мадар джокъду уят болмагъан джерде, сый болмагъан джерде. Ол эки затны сакъланмагъан джерде ариу хали болургъа мадар джокъду. Халини эм ариуу ол не затды? Уят бла сыйны сакъламакълыкъды, къарнашларым. Бизни барыбызны да борчубуз олду, уятыбызны сакъламакъ. Аллах субханаху ва таала бизни уялыучула этиб джаратханды. Сый бериб джаратханды. Сыйсызла этиб джаратмагъанды. Алай а биз кесибизни уятыбызны да, сыйыбызны да джоюб кюрешебиз. Юсюбюзден атыб дыгалас этебиз. Эм бек адамны уятсыз этген, эм бек адамны сыйсыз этген ол не затды? Ол Аллах харам этген затладыла. Эм бек башчысы да, башы да ол затны, ол зинады. Аллах бла сакъланайыкъ, къарнашларым, бюгюнлюкде бизни ичибизге джайылыб тургъан затды ол. Биз тышында туруб турсакъ, эшитмейин, къатышмайын турабыз, Аллахха махтау, алай а соруула бла, аллай соруула келелле. Аллай къыйынлыкъла келиб туралла бюгюнлюкде. Хоншуланы ичинде эшите эдик. Узакъ джууукъланы ичинде эшитиб башлагъан эдик. Къарнаш бла эгечни ичинде эшитиб башлагъанбыз. Къарнаш бла эгечни ичинде болгъан зинаны эшитгинчибизге дери джашагъанбыз. Не уят барды бизде? Не сыйыбыз къалгъанды бизни?